तो थारी की तो, यो तोड़ो भत्तर केने फेंक्यो? वो तुम्हारी जामना को पेड़ और ये विशाल दा, काला कट जामना लग्या। ओह नो! अरे हाँ रे अरुण, काला कट जामना लग रिया। हाँ। आज तो जामना ही खाएंगा अपन। जामना ही खाएंगा अपन। ला, ला, पत्ता ढूंढ के ला। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। और मीठो चूर रखे तो। हाँ यार, मीठा है। चल, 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 छुड़ाएंगा। अच्छा। जुड़ाऊं? हाँ, हाँ। कई भी नी आयो। चल। इना का जा, इना का जा, लग जाएगी। हट जा, हट जा। भाई, चप्पल तोड़ दी यार तूने। एक तो जामनो आयो। तो थारी की तो, यो तोड़ो भत्तर केने फेंक्यो? लगे लग गयो हूँ पत्थर की। मार तो लगे पत्थर की लग गयो मैं। ओह नो! अरे बाल बाल बच गयो रे भत्तर से, माथो फूटते हुए। एक काम करो, नाटक करो, माथो फूट गो। इन दोई से पैसे ले लूंगा। अरे मारो माथो फूट गो रे, खून निटाओ जोर से। अरे आज तो फोड़ दियो मारो माथो। अरे भैया, लगी तो नी? मारो माथो फोड़ दियो रे, केने फेंक्यो तो तोड़ो भत्तर यो? खून की धार लग गई। खून निटा, कां दिख तो रियो नी, खून काई टियो? अरे, गुम चोट लगी, खोबो इसका, खोबो, अब तो तमारी रिपोर्ट करूंगा मैं। खोबो इसका? मैं तो कूं, एके ले चल अस्पताल में, इलाज करवा दे, माथे आ जाएगो। हाँ, हाँ। अरे लो भैया, चलो, अस्पताल में तुम्हारा इलाज करवा ला। अरे नी, नी, मैं तो नी जाऊँ डॉक्टर के, तमने मारो माथो फोड़ दियो, तमारी तो रिपोर्ट ही करूँ मैं आज मैं। मारो माथो फोड़ दियो। अरे तो भैया, कई चाहे थारे, या तो बता दे, रिपोर्ट रेन दे यार, मत लिखवा, फंस जाएंगा हम। अरे तम तो असो करो, 5 एक हजार रुपए दे जाओ मारे, मैं हिसाब से इलाज करा लूँ मैं। तमने तो मारो माथो ही फोड़ दियो। 5000? भैया, थोड़ा बहुत कम ले लो यार। अरे नी, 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 मैं 5000 रुपए से 1 रुपयो कम नी लूंगा। तम दे रहे कि नी दे रहे, मैं थाने में रिपोर्ट डालने। अरे नी, नी भैया, रुको, रुको, रुको। अरे नी, नी भैया, दे रहे हो यार, पैसा दे रहे हो 5000। दागिन शक्कर के कट्टे का तेल में फूका देता ही पैसा। ले। अरे वो चाहे था जामना। चल अरे। अरे वाह, 5000 रुपया, आज तो मजा आ गया। ऐसा रोज मुर्गा फंसता नी, तो रोज इन जामुन के नाके बैठूं मैं। आयो रे माँ।